Nang ta tene wang pe hangsin ngui bu se? 99 tene nga. Ngai kho ja ba ngui lak, kho ja ta ba kai lak ki mong ngon nang yo. Ngai wang ngui do ma kho ja ba ngui lak. Ai yang. Yi sing hao ka tang ga wang nyung. Anyo, nao sa ao chai ong nang. Layo i ong nang. Layo i ong nang ke yang poi na ba ye mai. Ai, mai bu halan mu jan na. Na angau chai bu a halan yang o. 99 ngui bu ka ta ta wa a chai ma ka ngo yang a chai bu, ngau bu chai bu a. Na mai bu halan yang o. Tu pai bu lan Mani a sing wang tu mi ngau ta bu. Nang ba tu wa sina bu meng wang si, ngau dai bu da 19 90 ye ma. Itu. 22 June ma, meng bong ma, 1920. Oi, hangke ya si. Tau, June ma bu bu ja to. 22. 22 ma. Iya. Imi, iba tu wa sini ya bu to bu wang li keng ja. Wang ja li keng ja. Jam ba. Iya, iya. Ka tong yu, inyung, tau sa sa. Anyo, nang pai so sa nyang pu, Konyak apalan, orten minister lan, alang lan, siyong bu ching mai ngo bu yang. No man kung nang pai cham sing ngo yang bu lan ya. Iman lili ya, orten minister chim bu ma hau kema, nang te selam ito, si saha inang bu. Ano nang mai ngo ya, sa ka tong nang bu. Ujai senyuk bu tin bang hai man au. Ni sa yang tu beda upa, upa, upa nyuk bu sa. Konyak kem bu hangke sing bu se ma to. Christianity line bu sa ye bu. Tau sau tu ba. Itu tu mui ban ma yang. Kani ya halak, sita itu lak, atang mamang yu lak. Tau tu na hok, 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 hok bu ma. Khong kembu tong sing bu ja.